Tao ꞌcọ khỏi ꞌmá ỉn cứ ꞌná bắm, ꞌmướng bắm, ꞌmá pá. ꞌMá tháo hả lai ꞌpi lai ꞌnọng, ꞌsướng ꞌnặn ꞌpọ ꞌchu cáu ꞌmá ꞌnọng ꞌpi ꞌnọng ꞌới. ꞌCọ tháo tháo căn ꞌnọi ꞌnọng. Sáo ꞌchá ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌnọng ꞌpi ꞌlới ꞌcọ ꞌpọ căn té pi cai hai cón ꞌnớ, ꞌmá khay ꞌlới. Ún mứt căn ꞌlới em ꞌnọng. ꞌChu cáu căn ꞌnọng ꞌlới. Lắm ꞌnị á. ꞌNọng khắp cón. Ăn ꞌnị đó đà, ꞌsướng ꞌnọng ꞌchu cáu ꞌchương, ꞌva ải ơi. Ơi, khắp ꞌpi, ꞌpi ꞌhặc ơi ꞌnọng. Ôi ôi, ꞌmự dản ꞌsướng póng căn, báu đưm sia đảy, cứ đaư ꞌpéng ꞌhặc ới, ꞌpi ꞌtếng bả, báu ꞌmá ꞌhế chắng póng sia ꞌmá ꞌtẹ ꞌna. Hăn bả ải hên ꞌpéng cáo chả, sư ꞌhụ ꞌnớ cuông ꞌmáng, ꞌpi sán sẳng, dám ꞌnọng bươn hốc ꞌmá phun, ꞌsịn ꞌlế sốn sốn ta đang đảy, chứ ꞌpéng ꞌnọng ꞌhụ. ꞌViạk ꞌnéo ỉn, ꞌluống ꞌchu báu hón đông ải ꞌquá ꞌna ꞌnọng đả, ải a sai sương, ải ơi. Ôi, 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 khék ꞌnị báu tản, ꞌtẹ dản ꞌto ꞌnọng đả, ꞌchí đưm sia eng, hên ꞌnê ꞌchu, ꞌchái ꞌnê, ꞌpi báu pheng, dản ꞌto ꞌnhính đưm sia đả. ꞌPi báu bá ỉn, dản ꞌto báu khửn, sao ꞌhới đuột ꞌti hít tái đăm, ꞌsịn ꞌnê ꞌchu chăn ới ꞌcốn sương, ꞌpi ơi ꞌnọ. Hăn bả song sương căn, chứ ꞌquám chao tản, ta bá ải dú đắc bản, ꞌlọ phái ꞌpưn ꞌpi báu ngắm ꞌbuôn sang ꞌnê ꞌnọng đả, ải a chaư điêu, ꞌchái ơi. Ôi, đả ꞌnọng ꞌnạ, ꞌpi ꞌhặc ơi, đa ngắm ꞌmí thửng ꞌnọng ꞌnạ. Ôi, ôi, ꞌpéng ꞌcọ báu đưm sia ꞌsa ꞌnọ ꞌmặt ꞌnị ꞌquá ꞌnọng đả, đô ꞌpi ꞌquá ꞌnọng đả, ꞌcú ꞌcọ báu đưm sia ꞌmặt ꞌnọ ꞌnôm ꞌquá ꞌnọ. Hăn bả ꞌnhính suan ải ơi báu đưm sia ꞌchu kính cốm lăng tản, săng ꞌquá ꞌna ꞌnọng ꞌhặc ꞌquá chứ ꞌchu, chứ đường phương ꞌnọ ꞌquá ꞌnọng ꞌhặc đả, ꞌpi ơi ta đảy, ꞌpi ơi ꞌnọ. Hăn bả ꞌnhính sương ải ꞌnưng sương săng ꞌcọ ꞌlọ ꞌquá chứ ꞌhọt ꞌnọ, ꞌminh ꞌchu ải săng đảy ꞌquá ꞌmướng ꞌnị ꞌnọng đả, ải a sai sương, ꞌchái ơi. Ôi, ết thửng ải ꞌnọ, ꞌpi ꞌcú ꞌnọ, ꞌpéng hưng ꞌpi báu đưm ꞌtáng dám ꞌnọ. Ôi, ôi, ꞌmự ải ꞌmá dám ꞌpéng ꞌhứ, ꞌnọ ꞌpéng ꞌcọ hế ꞌdệt kinh khảu, sao ꞌhới ꞌtáng đi bằng tay hên ꞌquá, ꞌmự ải hế đảy chả ꞌquá ꞌmí saư em. ꞌNọng ꞌmứng ꞌcọ ꞌdệt saư ꞌtáng bằng điện, ꞌsịn ꞌmá ư ꞌtáng so mắp ꞌnọ, ꞌnhính ơi báu ỉn, ꞌtố tiên bản hua đơng sương hên ꞌquá ꞌnọ. Hăn bả pương ꞌquám ꞌtố ꞌlọ pá bản, dú ꞌnớ đom eng, ꞌnọng ꞌhặc heng, ꞌnọ pá báu ꞌluống ỉn, ꞌnọ í ꞌchới đốc ꞌquá, ꞌchu chăn ới ta đảy, ꞌpi ơi ꞌnọ. Hăn bả ải đé bằng pươn té sau, đé hên ꞌto ꞌnọng ꞌnéo ỉn, ꞌluống ꞌchu bái khổ khó khăn, té ꞌlọ ꞌquá ꞌchu ꞌhặc đả, ải a sai sương, ải ơi. Ôi, ết tản, kéng ết chả, ết ꞌnọ ải ơi ꞌnọ. Ôi, ôi, chắng bả ꞌnọ ỉn ꞌto ꞌpéng ꞌtố tốc đeo ꞌpi đa. Hăn bả ꞌpi đa, ꞌchí tốc ꞌchoi em, hên ꞌnặn ê, ꞌnhính suan ơi, hên ꞌto ꞌpéng ꞌtố khủm ꞌnọi ải ꞌmứng, ꞌcọ ꞌchí khủm ꞌchoi ꞌnọng đa, ꞌtố pông pua cáu báng sia ꞌnặn ê, ꞌchu ꞌnị. Hăn bả ải chắng bả ꞌnọ ꞌvới khan pên pua ꞌmía ꞌhứ ốm inh, ꞌnọ ꞌnọng ꞌpéng bái ꞌmặc pắn đăn kiẻo, ꞌsịn ꞌquá ê hảư pép ꞌcợn kéng ꞌtan ỉn, hăn hiẻo đai bản ꞌtáng song ꞌnớ bằng. ꞌMí khu săng cứ chứ cớm dăm ꞌvạy, khá ꞌnọng ꞌcoi ꞌtố saư đả, ꞌnọ báu ꞌmí ải saư đảy chảu đảy ꞌnơ, sai ꞌchoi ải ꞌnơ. Ôi. Ôi, cứ tản, ꞌí cứ chả ꞌí ꞌpi ơi ꞌnọ. Ôi, ôi, pắt ꞌmá khay ꞌnị đa ꞌnọng đa, ꞌnọ ải ꞌnớ ꞌcốn sương đang, ꞌcốn ải ꞌnớ ꞌpi ꞌhặc đảy thảu, ꞌnọ tông ꞌnọng ꞌmá đa ꞌnớ ta, ải ꞌmá đảy sáo tham ha ꞌnọng ꞌpéng ꞌmá đa chaư ꞌchu, ꞌviạk ꞌnéo ỉn. Lo hên ꞌhụ ꞌchí dú chaư ꞌmứng báu đảy, ꞌchu ꞌchăn ới ta đảy ꞌpi ới ꞌnọ. Ơi ơ, ꞌchu ꞌhặc đả ꞌnọi ꞌmá téng lai ải a, ải dú lai chảu chứ ꞌcứm dăm pay ꞌmón pơ đảy. ꞌNo ꞌsua ꞌnọng ꞌmá dú, ư, kin ꞌnặn ꞌnị ꞌvới khăn pên ꞌnhính khảu saư dú ꞌnớ cuông măng. Té lo lai ꞌchu ꞌchăn ới cún siêng ải ꞌnớ. Khăn ꞌmá ꞌnhính ꞌnọng ꞌcoi đảy pák tản, saư ꞌchu lo ꞌluống ꞌmặc iêu thương, ꞌsịn ꞌnớ song siêng căn dú cún phương căm. ꞌPi ꞌchí nhẳn cắp ꞌnọng ꞌtá ꞌnọng đả, ꞌmứng tốc thôi tua ꞌháng ꞌmự đaư ꞌnị, sai chaư ải ơ. Ôi, xin mă à, đả, ꞌnọng ơi, ꞌmứng pán ꞌnhính ꞌnọng. Ôi ơ, ꞌva ꞌnọng ꞌpéng ꞌnớ ꞌhặc ꞌchu, kéng ꞌhặc ải ꞌnị ꞌna ꞌnọng đả, ꞌnọ ải ꞌquá ꞌva pên ꞌchu, té ải ꞌmứng ꞌcọ chaư ꞌnọng đả, ꞌchu hua hảư téng đé ꞌnọ, ꞌchu ꞌchăn ới cún siêng ải ꞌnọ. ꞌVa ꞌnhính ꞌnưng siêng ải saư ꞌsịn ꞌhứ, ải ꞌmứng té chaư ꞌpéng dú căn ꞌná téng phảu, ꞌsịn ꞌnặn ꞌnị ꞌchư đinh tảu, ôi ꞌpi đả, ꞌva hón ꞌmứng pay ꞌcứ ꞌná ꞌchu ꞌná bun păn ꞌpi ꞌna. ꞌVa đăng siêng ải ꞌnọ, ta ꞌva ꞌpi ải ꞌmứng cắt đeo ꞌpi đả, đeo đó ꞌvới ꞌnhính ải ꞌchí pay kiêm ngứa ꞌnọ, phơn dươn ải ꞌcọ căn ải ꞌchí pay kiêm pay, ꞌchí pay kiêm ꞌhặc đảy lai ꞌhọi ꞌnọng đả. ꞌMứng au phơn son mát ta ta đê ꞌchu ải ꞌquá, ꞌchí pay kiêm ꞌhặc đảy lai đả ꞌmá ꞌnhóm. Chaư nả lọt ꞌchoi ꞌpéng ú cún đán ꞌnị ꞌnọng đả, ải a sai siêng ải a ơi. Ôi, chaư hảư ꞌmá ꞌmuôn căn đê siêng ꞌhung đong căn. Ôi ơ, ꞌnọng ꞌhặc đả ꞌnhính ꞌsuan ta đảy, ꞌnọ ải ꞌquá ꞌva ải hảư đảy ꞌngớn tớp đeo chaư ꞌnọng đả, ꞌmứng căm ꞌmín ꞌnọ đê báu ꞌchu ꞌnớ bun păn ꞌpi ꞌnớ. ꞌVa ải hảư ꞌmí căm pông đeo chaư ꞌnọng đả, ꞌmứng dư đó ꞌva ꞌnọng ꞌchí sư săng đeo ꞌpi đả, ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí báu tua, ꞌcứ đaư ꞌnớ ꞌva tốc thôi tua ꞌmú ꞌpứng phung bản, ꞌva hảư đảy ꞌnéo tản, pên ꞌchu ꞌchí chứ ꞌquám điêu căn ꞌnị ꞌnọng ꞌnọ. Pay, ải bua pay. À, ôi ơ, à, ꞌva dăn ꞌtọ ꞌpéng ꞌlống ꞌva ꞌhặc ꞌchu, kéng ꞌva ꞌhặc ải ꞌlọ ꞌquá ꞌchu ꞌhặc đả, ꞌtọ ải ꞌquá bun păn ải ꞌquá ꞌnọ. Dăn ꞌtọ sai ꞌpéng ꞌva siêng ải ꞌnọ kéng siêng ꞌnọ. Dăn ꞌtọ ꞌnọng ꞌhặc khảu sôm son cún ứn hả ꞌhướn, té đó ꞌvới bươn chăn pom ải saư tảu póng té ꞌna. Hăn ꞌva ải ꞌnọ đảy đinh tảu, dăm ꞌnọng đó báu pưa ꞌhọi tin ꞌnị đó chaư điêu ải a. Ôi, ꞌmá đảy ꞌnhính ꞌmuôn căn đê ꞌpi ꞌhặc ơi ꞌnọ. Ôi ơ, chắng ꞌva đó đả, đó ải ꞌquá, ꞌquá ꞌhọi ên, đó bản ꞌsứa ỏi láng tủi ꞌnớ ꞌchu ꞌhặc ꞌnớ, ta ꞌva ꞌnọng ꞌháng dau, gia đình ꞌnhính ngắm ꞌmuôn săng. Hăn ꞌva ꞌnọng ꞌhặc đả, đó ải ꞌquá ꞌva ꞌhặc ꞌchu, té ꞌpi đả, ꞌchí ꞌcọ hảư ꞌmắn đó, ꞌsịn đó ꞌva siêng hua ꞌcọ pên pay đó ꞌpẹ ải ꞌmứng, ꞌchí ꞌcọ, ꞌchí ꞌcọ hảư ꞌmắn đủ, ꞌva đảy ꞌnéo in, pên ꞌchu báu ngắm ꞌmuôn săng ꞌnị ꞌnê, ꞌchu đảy bun păn ꞌpi ꞌnê. Hăn ꞌva ꞌnhính ơi ꞌva siêng ải ꞌnọ, ꞌva đa ꞌhặc ꞌchu, nả ꞌnhính ꞌsuan ới khảu, ꞌquá ꞌphứa đeo song ꞌháu ꞌcoi chướng căn kin ꞌnị ꞌnớ, ꞌchu đé ta đảy ải ꞌnớ ꞌnọ. ꞌVa ꞌháu đó ꞌmí khảu ꞌquá báu ꞌcoi chướng chá căn pay, ta ꞌva đảy ꞌmá ꞌmạy ꞌchí chướng căn ꞌchí ꞌmá ꞌnị ꞌchu đả, ꞌchu đang iêu đó ải a. Ôi, xin mă, đả, ꞌnọng ơi, ꞌmứng pán ꞌnhính ꞌnọng. Ôi, ải ꞌhặc ꞌpéng ꞌnọ đao nẳng ꞌva té ꞌhứ ꞌmắn ꞌcọ bung to bươn đảy đế ꞌchu đảy bun păn ải ꞌnị. Hăn ꞌva cún têm ꞌhướng ꞌló ế lai đó báu siêng ꞌto đả, ꞌcứ đaư cún ꞌmặc ới đao nẳng ꞌva ꞌmắn bung to pháy đảy ꞌnị. Hăn ꞌva cún têm cai ế phén ꞌsịn ꞌnọ báu siêng ꞌto ꞌnhính ꞌsua ꞌnọng, báu ꞌto đả chang pong ꞌtố khí pên bón năn đo sai chaư ải ơ. Ơi, ꞌmá chang tả căn đế ải ơi, chang tả. Ôi ơ, chắng ꞌva đo đo ꞌnọng đả, ꞌnọ ải ꞌnớ ꞌnhính tốc ꞌnớ, ꞌnọng cu ꞌnhính bón ꞌnớ, ꞌva ꞌnhính tốc đeo ꞌnọng đả, ꞌnọng ꞌcoi pay pong đom lông. ꞌVa ꞌnhính ꞌnọ khủm ꞌcoi ꞌmứa pông đom bản, sí ꞌnị ꞌchu ꞌhặc đả, ꞌnọ ải ơi, chaư điêu ải a, ꞌva khổ khổ, ꞌcọ ải ꞌmứa ꞌtáng ꞌmáng lai chảu, ꞌhế ꞌnị ꞌmứa ꞌtáng lắc đe ꞌchí sáng bang. Hăn ꞌva ꞌnhính ơi, ꞌmứa ꞌtáng cai ꞌchí sáng ꞌnớ cuông sảy, ꞌnọng cuông đảy lai ꞌván ꞌchí sáng ꞌhua ꞌcón ꞌnị ꞌnọng đả, ải a, sai sương ꞌchái ơ. ꞌChí pé săng ải ꞌva tẻm ư ꞌpi ơi ꞌnọ. Ôi, ơ, ôi, ꞌchu ꞌhặc đả, ꞌlọ ꞌluống ꞌmặc chaư điêu ải a, đuổi song ꞌháu ꞌTan chiêu báu đứm sia đảy. Tốc nhớt lả, ꞌlọ bók ꞌmạy ꞌchớ hák phôn đin ꞌhịn đô, ꞌnớ phôn đin cai căn ꞌlọ pé săng ꞌnưng chảu, ꞌpi đinh tảu, dản ꞌnọng báu bươn chaư ải đảy đô. Hăn ꞌva sai ta hỏi, sai ꞌpéng óm ính ꞌnọ ꞌchu ải ꞌquá, ta ꞌpứng hỏi, ta ꞌnọng săng phưng chắp ải điêu đô bới ꞌchu đứa cún sương ải ꞌnọ. Ta ꞌva ꞌnhính ꞌnọ pay lắc cai, ꞌlọ ꞌpi ải ꞌchí ꞌnặn pay pong ꞌnọng Viến khảu Hà Nội, ải ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí sáư khai ꞌquái ꞌnị ꞌchu đả, ꞌchu đang sương ꞌlọ ải ơ. Ơ, ôi, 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 ꞌchu ꞌhặc đả, ꞌlọ ải ꞌnớ ꞌva ꞌpéng ꞌhặc ꞌchu, ꞌlọ ꞌnọng đả ải ꞌchí ꞌva ꞌmứng khủm, ꞌva tôm ta ải ꞌva ꞌmứng khổ. ꞌVa ꞌnọng khốn khổ cuông ꞌtong ꞌchớ tốc pên bón ꞌnị báu ꞌchớ chếp ꞌtẹ ꞌpi đả, ꞌcọ ꞌmứng ꞌchí sư dả ꞌtẹ ꞌnọ ꞌnhính chăn ơi ꞌnọ. Hăn ꞌva ꞌnhính ơi, ꞌchớ khủm sính ꞌhứ ải ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí sư, ꞌchí sư dả sảy sính ꞌnọ, ꞌchớ ꞌnọng ơi ốm sảy nao ꞌnớ ải sư ꞌchí khắm chăn sa sính ꞌnọ, ꞌchu đả ꞌchu đang iêu ải ꞌnọ. Hăn ꞌva khay ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc đả, ꞌlọ ải ꞌnớ đáng ꞌhặc ꞌchu, ꞌpi đả bón hơm pên lương, đáng sương ꞌpéng bón pên sảy, ꞌva ꞌtếng chếp ꞌlọ ꞌcoi tẻm, sư đăm ꞌmứa pong ꞌnớ ꞌsuan ꞌnọ. ꞌVa ꞌnọng ốm sảy nao ꞌnớ ꞌcoi tẻm, sư đón ꞌmá thong sính ꞌnị ꞌchu ꞌhặc đả, ta ꞌpứng đương đảy ải a. Ôi, đảy ꞌnhính ꞌpi cu ta khảu ꞌnặm ꞌnọng đả. ha, ôi, chắng ꞌva ꞌhặc căn ꞌnăng, ꞌlọ song ꞌháu ꞌnạ ꞌchu ải ꞌquá bun ꞌpắn ải ꞌnọ. Hăn ꞌva ꞌnhính ơi, khay ꞌnị ải ꞌlọ ꞌchí ꞌtố pay lai, ꞌcọ ꞌvạy ꞌcọ báu chẻng, sư đaư đo ꞌva ꞌnhính ơi ꞌchí béng hảư đả, ꞌsuan ꞌnọng ꞌtố tứm báy thỉm sính ꞌnị, khót đa ꞌchí ꞌmuôn ꞌnọng đả ꞌcoi ꞌchương ải chắng. Hăn ꞌva khót đa ꞌchí sương ꞌcoi ꞌchương ải báu ꞌtố sáư hảư, đo ꞌpi ꞌnọng ơi, í sau ꞌphắng ꞌhính ꞌnọ ꞌchu đả ꞌchu đang sương ải a. Ôi, cứ tản ꞌnị cứ chả í piak ơi ꞌnọ. ในเจ้าตัวนั้นมา เอาอันมาเตี้ยนนะ เก่าใช่ไหม Ăn ꞌnị ꞌnạ ải ơ. ไม่แรงป้า Ôi, ꞌmá đảy kin ꞌmá ꞌcọ ꞌnị ꞌnọng đả, ải ơi, ꞌnọng ꞌquiế thơng ải ꞌnọ. Ôi, đuổi song ꞌháu ꞌnọ ải ơi, ꞌmá căn đao piak đả. Săng đin ꞌhính ꞌquá piak ꞌva đang sương ꞌhính ꞌquá. Ải เตะมา Ải ꞌva ꞌmá ꞌhính ꞌnọ, ải chắng đin đươn tảu, hên ꞌmướng ꞌmá pông ꞌhính ꞌquá ꞌnạ lả. ꞌNọng ơi, đảy sư chaư điêu ꞌnhính ơi. Ôi, sính đô ꞌnọng đả, ải ơi, ꞌnọng ꞌquiế đang ꞌtố ải ꞌnọ. Ải ꞌva ꞌmá ꞌhính ꞌnọ, ꞌtáng lắc ꞌlọ ꞌpi ꞌhặc đả, ꞌcọ ꞌva bứt ꞌchí cay, ꞌnạ ải a, ꞌtáng lắc cay, ꞌpi ꞌpéng ꞌcọ bứt ꞌchí. ꞌNọ ꞌviạk ꞌtáng dáo dăm ꞌnọng, ꞌnạ ải ơ. Sính ꞌtẹ lả, ꞌlọ ải ꞌnạ ꞌcốn sương ꞌpi ơi, ꞌpi ơi. ꞌLuống ꞌmá ꞌnọng ꞌmứng ꞌnọ, ta ꞌva phôn tốc ꞌlọ ꞌpi ꞌhặc lả, cu ꞌva ꞌchí đón ꞌmá ꞌhính ꞌquá ꞌpi ꞌquá ꞌnọ. Ta ꞌva phôn đin ꞌnọ, ải ꞌva ꞌpi cu đa ꞌchí tảu, ꞌhính ꞌquá ꞌpi đa ꞌchí đin tảu, dam ꞌnọng, ꞌnớ ꞌtáng ꞌmự pên phôn đin ꞌhịn nếp ꞌpi ꞌhặc lả. ꞌNớ ai cu ꞌtẹ dú đắc ꞌmá ta dam, ꞌtẹ đô hoa cha ꞌnhính ơi. Ôi ô, sín ꞌtẹ ꞌhặc ꞌló lả, ꞌló ai ꞌnớ đuống đớt ta đảy pi ꞌnớ ꞌnọng. คาดได้แบบแบ่งงานกัน Ôi, cảm ơn ai mạc ꞌnọng. Đâu, phôn tốc đô pi coi dón ꞌmá ꞌnớ piak ꞌnớ. Cảm ơn ai sương ꞌhính đô phôn đin ai có đính thông phong ꞌnọng, có đính tàu. Dam ꞌnọng có nhau pay ꞌváng căn, ên ơ ai ơ. Ôi ô, sín ꞌtẹ ꞌló lả, ai ꞌná ꞌcốn sương pi ꞌhới ꞌhới ꞌnọng. ไปครับมา Ôi, ai ơi, cảm ơn ai đương ngắm hả, ꞌnọng ꞌpéng khắp khủ, ai ꞌva sín ꞌquá pi ơi. Đảy ꞌhịn ꞌnọng ꞌmứng khắp khủ, ꞌchính ꞌtẹ pi lả, ꞌlớ chắng ngắm hả ꞌnhính ꞌhịn nả, ai ơ. Ôi. Sín ꞌtẹ ꞌló lả, ai ꞌnớ bun ꞌpắn ơi ꞌnọng. Ôi, ai ơi, ê thưởng ꞌnọng. Pua ꞌva đa ꞌnhính khắp ꞌquán ꞌhịn nả, ai ơi, ê thưởng ꞌnhính pua ꞌnọng khắp khủng, ꞌviạk ꞌtáng khong ꞌnọng. ꞌNọng ꞌlớ khắp khủ, ꞌtẹ ꞌtẹ pi lả, có nhắm ꞌmá bái thưởng ꞌhịn nả ai ơi. Sín ꞌtọ lả, ꞌló ai ꞌnớ ꞌcốn sương ai ꞌná bun ꞌpắn ơi ꞌnọng. Ôi, ai ꞌva ꞌló ꞌnọng khắp phun ꞌtẹ piak kỉ, sáư pi đâu. ꞌNớ ꞌmí ꞌviạk bái khủng, ꞌhịn nả ai ơi, ꞌviạk bái khủng. Coi ꞌtố sáư pi lả, ꞌhịn ꞌquá piak ơi kiẻo, ꞌin ơi bun ꞌpắn ꞌnhính ꞌnọng. ꞌNọng ꞌmứng ꞌnọng, ꞌchí ꞌtố bái ꞌviạk khủng ꞌnọng ai ơi, ꞌviạk té ꞌchạu té, ꞌva ꞌchí kỉ, ꞌmết ꞌmự sam ăn sam, bên ăn đó pi ơi ꞌnọng. ꞌViạk bái khủng ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng ꞌnọng, ꞌchí ꞌtố bái té ꞌchạu ꞌnọng. Pua cáu đa nhăm báu kéng sao, ꞌnọng ꞌmứng cón ꞌnớ pi ꞌnớ. ꞌViạk ứn ꞌnọng, ꞌnọng ꞌva đó ꞌmắn pên té tủn. ꞌQuán út bơ bang, ꞌmắn đơ pên ꞌhới ꞌquá ai bua, ai sa ơi ꞌnọng. ꞌMắn pên té tủn, ꞌquán dang bơ, beng ꞌmắn chắng buôn ꞌnớ ꞌnị lả. ꞌNhính ơi, lăng ꞌquán ꞌnhính ơi. Sín té lả, ꞌtố ai ắt chaư điêu pi ꞌhới ꞌnọng. Ôi, ꞌpưa ꞌva ꞌmự Tết ꞌchạu nả ai ơi, phua ꞌmía báu ꞌphắng ꞌquám căn, chắng dễ đu ꞌpéng ꞌnọng phủ. ꞌNọng ꞌcọ hák đảy khắp phủ, ꞌchính té pi lả, ꞌcọ ꞌpưa ꞌva chắng đảy ngắm hả ꞌnhính té ꞌquá pi hák ꞌnọng. ꞌNọng ꞌmứng buôn ꞌnọ, ꞌnọng ꞌcọ khắp é đom mảng. Té đó ai, ai ơi, ꞌnọng khắp é đom mảng. Té đó cảm ơn ai ꞌnhắng ꞌpéng, ꞌnhắng ꞌpéng ꞌnọng té đó. ꞌNọng ꞌmứng buôn ꞌnọ, phua kin ꞌquán dang té ꞌnhắng Tết ꞌchạu, ꞌpưa ꞌva Tết ꞌtoi. ꞌNhắng ꞌnọi ꞌnọng lả, ꞌcọ ꞌvêu ngắm lai đuống hák khủm. Đa ꞌnị ai ơi, ꞌnọng ꞌmứng ꞌnị nả. ꞌChớ ꞌnhắng ꞌchạu đó đó, ꞌchớ ꞌnọng ꞌváng phua pay té ꞌnhắng chiêm ꞌchạu. ꞌChớ đa đu ꞌnọi, sam ón ꞌnhắng leng ꞌnị ai ơi. Té lả, ꞌló ai. Sín té lả, đó ái ꞌquá ngắm ꞌva phua ꞌpéng ꞌpẹ ăn ꞌchới sáu tắm khả máu, ꞌsu son ꞌme ꞌpá lo khả pí ꞌnị ꞌvới. Ôi, phua kin ꞌquán đó ꞌmí lai ꞌviạk khun khủng, tô ꞌquán ꞌchớ hay ꞌmí ꞌviạk ít dạy cuông tông. Hák ꞌmí lai khun pên ꞌvái đó, ái ơi, ꞌmí lai ꞌvái chếp chaư, ꞌnọng ꞌpéng báu tô, báu tô ꞌmắn đảy. ꞌVa ꞌnọng ꞌhụ khắp quảng mảng, té ꞌchớ ꞌnọng lả, ꞌnị ꞌchí khắp lai ꞌvái điêu đó, ꞌva ꞌchớ ꞌnhính Sơi sơ, sín té lả, đó pía ún pán hơi nó. Ha, ôi, ái ơi, phua kin ꞌquán nó ꞌpưa ꞌva, phua ꞌmía báu ꞌphắng ꞌquám căn, kin tứm tén ꞌtưa ꞌnọi. Sơ ứt ꞌva đảy, chính té ꞌnhá khai ꞌchương khủng ꞌháu ꞌnị, ái ơi, ꞌnọng ꞌmá khủng té đó. Khai cá ꞌchương ꞌhướn, cá khủng ꞌchương ꞌhướn khủng ꞌnọng, ꞌtếng cá mổ luông ꞌnọi té ꞌme ꞌếm pông, ăn ꞌnị ꞌnhính há tốc té đó. ꞌNhắng khai cá khủng sứa phá ꞌếm hảư té đó, khai cá mổ kéng thuổi khủng ꞌnọi. Té ꞌpo khả sương khủng ꞌchương ꞌhướn ăn ꞌnị, pí ơi, ꞌnọng hák khủng căn đi. ꞌChí tô ꞌvái ꞌviạk ꞌbuôn chếp chaư ꞌme ꞌếm ꞌcọ hảm, té đó ái a ꞌme đam, té ꞌnọng lả ꞌcọ ꞌnhắng báu nhá ꞌnị ꞌnọ. ꞌMe ꞌếm ꞌva đó ꞌnị, đu hák ơi, ta ꞌva đa kin ꞌquán dáng ón ꞌlống chaư ꞌnọi, ꞌcọ ê đa pá ôn phua ꞌnặn. Đu lả, ꞌchí báu pên háng lai ꞌhướn ꞌsứ đê, đu lả sai chaư ꞌme ꞌếm ơi, ꞌme ꞌếm ꞌnhính chắng ꞌva đó ái hák ơi, chaư điêu ꞌnọng. ꞌMí ꞌchớ đó sau kin lai ꞌmự, đa ꞌhướn ꞌmướng hák ꞌcọ ꞌmắn ê, đu lả sai chaư ꞌme ꞌếm ơi, sau kin mết ꞌchương ꞌhướn ê lai, đa ꞌhướn ꞌmướng pắt pay ꞌtội. ꞌMí ꞌchớ sau khóa đảy, ꞌhướng ꞌmự sau ꞌchí gió đuôn đin pay, ꞌcọ báu chắc đê, đu lả sai chaư ꞌme ꞌếm ꞌnhính chắng ꞌva đó ái ơi ꞌnọ. Sín té lả, đó ái ꞌnớ bun pán hơi. ꞌnọ. Khắm ꞌva ꞌnị ái ơi, pắt ꞌtưa ꞌnưng đó sau ꞌcọ báu rút ê, ái ơi, pắt song ꞌtưa đó sau ꞌcọ báu dón té ꞌnọ. Ta ꞌva đó ꞌnọng ꞌpéng ꞌnọ, dân chốc đảy ꞌtưa ꞌnọi ꞌnọng lả, ꞌcọ hák pê chuộc ꞌmá thong chuộc phóng ꞌhướn đó, sau ꞌnhắng kin tén ꞌnọng hák tốc căn đi. Chuộc ꞌtưa thứ song thứ sam, ꞌnhắng kin tứm tén pay nả. Lăm báu đi đó, sau báu đảy kin ꞌpo té, sau ꞌnhắng ꞌchí táp cá ꞌmía nảu. Sau ꞌchí khảu ꞌvái ꞌnặn té, ꞌchí khai cá đu ꞌmía pay, ꞌnọng hák tốc căn đi. Hăn ứn ꞌvạy ꞌnọng lả, ꞌcọ báu ꞌbuôn ê ái ơi, ꞌnọng ꞌpéng ꞌnọ pay ꞌhạy ꞌnọng lả. ꞌCọ ꞌnhắng thứ ꞌtáng ꞌmá, ꞌmá ꞌhướn đó hên phua ꞌpéng ꞌnón khót khô. Hơ, ꞌpéng ꞌmí ꞌtố thảu, ꞌnọng bám hảư đếc ꞌnọi, ꞌnhắng tốp ꞌlẹo hua, ꞌcọ ꞌmí ꞌnị kiẻo, ꞌchí ꞌnị đang ꞌquán ꞌnhính ơ. Ôi, sín té lả, đó ái ꞌquá ꞌnọng a kể, piu ꞌchí chếp phím chaư, té đó báu, ꞌnặn ꞌmắn báu ꞌchư ꞌcốn khảu saư, ꞌnọng ꞌpéng báng báu. ꞌNọng ꞌchí khỏi khổ, dả ꞌnị ꞌpéng ꞌcốn chiếm ꞌmá té hăn đó. Ôi, ꞌnọng ꞌpéng ꞌnọng đó, hák hua chaư kheng pay, tứm tén báng ꞌnọng, seng se ꞌnọng ꞌchí báng sia ꞌnọng. Phua té ꞌchí táo hák ꞌếm ꞌmắn ê kiẻo, kin ꞌnới lang sương ꞌnhính ơ. Ôi, sín té đó lả, đó ái ꞌquá ăn khum ꞌkêm phết chaư, té ꞌnhăm báu, té ꞌnhăm chiếm chảu ꞌnọng ꞌveng báu, sia ꞌlẹo ꞌnhính a ꞌbuôn sang ꞌí ꞌnọng ơ. ꞌChớ báng phua ꞌnọng, té ꞌnọng ꞌnhắng ꞌdệt ꞌhướn ꞌmung cá đa ꞌnị, ái a, ꞌchớ báng phua ꞌnọng, té ꞌnọng ꞌnhắng ꞌdệt ꞌhướn ꞌmung ꞌnọi. Ăn té chảu chiêm cón pí sứn ăn ê. Khăm ba ꞌlo ꞌnhính ꞌváng ꞌmưa ꞌlo, phun ꞌsứa ꞌtẹ ꞌnọng ꞌvạu ꞌpán ê, ai a phun ꞌphá ꞌnọng ꞌcọ báu nhẳn. ꞌNọng ꞌcọ ꞌváng ꞌto đu lả, ók ꞌnọi ꞌmưa pay hả êm ꞌtẹ ꞌlo ai ơ. Sơ, sơ, sín a lả, sín ꞌnọng bun ꞌpắn ơi ꞌnọng. ꞌNọng ꞌmứng chắng ꞌváng ꞌlo, phun ꞌsứa ꞌnọi ꞌnọng lả. ꞌCọ ꞌvạu ꞌnặm ꞌnê ai a, seng ꞌsứa ꞌnọng ꞌváng ꞌnê phua ꞌnọng, ꞌtẹ ꞌnọng lả. ꞌCọ ꞌva ꞌchí ꞌcoi ꞌdượn chuốp ꞌlo, ꞌcoi ꞌdượn chuốp ꞌlo, au ꞌphá ꞌlo ꞌnê, ꞌpi ơi ꞌdượn au, ꞌtoi ꞌná, ꞌtoi ꞌná, ꞌtoi ꞌnọng, ꞌnọng ꞌchí kiém đảy đếk ꞌnọi. ꞌChí nhẳn ꞌviạk ꞌdượn ꞌmá tứm ꞌcắm kin hả đu ꞌnọng lả, ꞌmứng thôi ꞌlo ai ơ. Sơ, sơ, sín ꞌlo lả, ꞌlo ai ꞌnớ, bun ꞌpắn ai ꞌnớ ꞌnọng. Ôi, bun ꞌmạy ꞌlo ꞌnọng lả. ꞌCọ ba ꞌlo ꞌmá su hả, ꞌcọ lả, ꞌlan ơi ꞌcọ nháư sung dao ꞌlo ꞌlo ai ơi, đu ꞌlan ꞌpéng ꞌcọ nháư sung ꞌmá. Hẳn ba song lả, ꞌlan ơi ꞌcọ hú pay chang, ꞌlan ơi ꞌlo pay kiém mẳn ơn đeo ꞌlo kiẻo, kin ơi lăng huăn ꞌnhính ơ. Ôi, sín ꞌtẹ ꞌlo lả, ꞌlo ai ꞌnớ, ꞌcoi chít hắp pên ꞌcắm ꞌlo, ꞌcoi chăm hắp pên phủ lả, chảu hắp ꞌmưa pên ꞌmưa ꞌhướn kin ꞌlo ꞌnhính ơi ꞌnọng. Hả, ơi, ꞌnọng ꞌmứng ꞌlo ꞌchí dú ꞌnăng ai. ꞌTẹ ꞌpi kéng ꞌnọng lai đé ơi ai ơi, ꞌnọng chắng tẳng ꞌhướn ꞌnọi pay dú chăm ꞌtáng ꞌnặn ê ꞌpi a. Chăm ba ê ꞌchớ ꞌnhám chảu ꞌnọng ꞌváng phua ꞌpéng ꞌmá ꞌlo. Chắng ꞌcọ ê ꞌcọ đu ꞌpéng ꞌnhó ꞌnặn ê, ꞌcọ ê ꞌtố đu ꞌpéng ꞌcứn, ꞌcọ ê têng đu ꞌnọi. Đa hả nháư sung dao ꞌnặn ê, hua chả ꞌnhính ơ. Sơ, sơ, sín ꞌlo lả, ꞌlo ai ꞌnớ, bun ꞌpắn ơi ꞌnọng. Ai ba ꞌnặn ê, ba ꞌpo té chảu ꞌpi lả. ꞌChí ba ꞌnọng ꞌmứng khôm hên ꞌquá ai ơi, ꞌpo té leng ꞌpi ai, ꞌchí ba ꞌnọng ꞌmứng khôm. Ai ơ, ai ơi, ꞌnọng ꞌmứng ꞌchí khôm, ꞌtẹ ꞌpi lả, hả ꞌchí pay kiém mẳn ơn hên ꞌquá ai ba ꞌna. Kiém đảy ꞌngớn ꞌhôi, ai ba chả ꞌnọng ꞌmứng pua hên ꞌna ai a, kiém đảy ꞌngớn ꞌpắn ꞌpi chả ꞌnọng ꞌmứng ꞌpi ꞌtẹ a. Khăm ba đa ꞌcắm ơn đa, ꞌpo ꞌnọng hảư sướng đi đới ꞌtẹ ꞌlo lả, ꞌnhính ơi bun ꞌpắn ꞌnhính ơ. Ôi, sín ꞌtẹ ꞌlo lả, ꞌlo ai ꞌnớ, ꞌnọng ꞌnhói lăng ꞌtố ai ꞌnớ. Khăm ơn ai, báu sỏn ꞌna ꞌnọng ꞌpéng pên phủ, ꞌtẹ ꞌlo ai a, ꞌnọng ꞌmứng ba ꞌna. Hẳn ba ꞌlo ꞌnọng ꞌchí tản, ꞌtẹ ꞌlo ai ơi ꞌchí chả, ꞌtẹ ꞌlo ꞌquám ꞌpá ꞌnọng lả, ꞌcọ báu lai ꞌmá ꞌnị. ꞌNọng ꞌchí ꞌtố đi, tam dăng ꞌsáo ꞌnọi hả ꞌhéng đảy ꞌnớ, kháo ꞌnưng ai cắp lả, êm ꞌnọng ꞌcọ khắp tứm tén pay đảy ꞌnớ ai ơ. Ôi, sín ꞌtẹ ꞌlo lả, ꞌlo ai ꞌnớ, bun ꞌpắn ai ꞌnớ. Mết cứ ꞌlo, hảo khăn ꞌnớ song.